دنیا اسہ کنڈا کہ ارے دے پہ دے آ ترقی کرساٹے، ایلو کنڈا کہ ارے بدقسمتی آن بلوچستان نا کہ ارے مخلوق تینا زند ئنا ہرا آسراتیک او اوتان دے پہ دے آ محروم مرساٹے۔ ہندن کہ ارے ضلع سوراب نا کہ ارے کلغلی ایریا ہراکہ بوز کلغلی پاننگک، داڑے بھاز بھلو اسہ آبادی ئس ارے، لیکن او بدقسمتی آن زندگی نا ہر سہولت آن محروم او۔ او ہم گڑاس سہولت اریر، او خالی پن ئنا دنکہ بجلی اے یا کہ ایلو، لیکن دیر ئنا بھاز بھلو مشکل دا مخلوق ئے مننگ ٹی اے۔ صحت یعنی جان جوڑی نا زی آ ہم کہ ارے، دا بھاز بھلو کہ ارے مشکل ئسے آن وخت تیر کننگ ٹی او، لیکن اوڑے جان جوڑی نا ہچو کہ ارے سہولت اف مخلوق ئے، اور مخلوق کافی پریشانی نا شکار او۔ اسہ نشانی ئس، اسہ گڑاس افک۔ ہندن بدبختو اسکول ئس ارے تہ، داسکا ہچڑا نئے کرسی ئس ارے تہ، نئے ایلو ئس ارے تہ، ہچڑا اف تہ۔ ہچو سہولت ئس ننکہ دا گورنمنٹ نا طرفان ہچو اسہ انت اس اف ننکہ۔ روڈ ئنا اف خواجہ، روڈ ئے نی خنسہ ہندا دے، اے بھلا روڈ آن داڑسکا ہُرتہ، انت سے نا کڈاتے گڑاتے کل ئے خنسہ، ہچو اسہ گڑاس ننے سہولت داڑے اف۔ جسر ننا مریض اس مریک، اگہ نن نا نیمہ غا ہلنگک، ہرا ٹائما ہلنگک، ننے ہنداخسو سہولت اس اف کہ نن ہمو جاگہ دین، اگہ سیلہ اس خلفن تہ ہمو ٹائما مرے، یا اسپتال اس مرے، ننے کہ دادے پیناڈول اس ایتر یا جوشی و گولی اس ایتر تہ دا گڑاتا مرے۔ دا ہندن اخسو ننے اف تانکہ سوراب خضدار سر متنن، ہندنو بندغ ارے اودے ہچو اونا اراٹی ہم پیسہ اف ہمو دے سر مننگ کپک۔ بندغ آتا ہندن کارہ، کنا جند ئنا ارا ءِ داسہ ہفت تو ءِ تہ کینسر نا مریض ءِ۔ کنا جند ئے ہنداخس اف دتر ٹیسٹ ئسے نا پیسہ ہنداخس کنے طاقت افک۔ بلوچستان نا پسماندہ انگا ضلع غاتے ٹی اوار ضلع سوراب نا کہ ارے ہم علاقہ غاک اوار ءُ، ہراتے ٹی کہ ارے سائیڈ ایریا غاتے ٹی مخلوق ءِ کہ ارے زند ئنا پڑا ہچو سہولت رسینگپک۔ ہندن کہ ارے کلغلی ہرا شار ءِ اونا مخلوق کہ ارے زندگی نا ہرا آسراتیک ءُ اوتا محروم ءُ اور اوتا کہ ارے مستقل یا اوتا کہ ارے جان جوڑی نا ہرا کہ ارے معاملات آک او پورو افس۔ اور مخلوق حکومت بلوچستان و ایم پی اے سوراب و ضلع انتظامیہ نا ہندا خواست کرسا پاریر کہ ضلع انتظامیہ و ایم پی اے حکومت بلوچستان گام ہرفے، ننا صحت و جان جوڑی نا زی آ کاریم کے تاکہ نن تینا زندگی ءِ جوان وڑ اٹ تیر کین۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔